Bisimilla, banndiraaɓe, eɗen njannga Zina wal Jamal njehen. Eɗen njaare albabu sabi'u fi jamalil aqli. O wi: "Wa aral aqla hikmatan wandibatan fi umurin wan nasu fihi sawa'u." وهو القلب والقلوب أوان أثقلتهن فطنة أو غباء. إنما العقل حاكم مستقل لذوي الرأي منه يرجى القضاء. وهو في المرء سلطة وزمام ليس جسما وما له شركاء. هو غيب ولا يحاط بعلم عنده الجهر والخفاء سواء. هو أعلى وما له من مكان أو زمان وهل له أكفاء. وهو الحق والمدبر أمرا وله الحكم أو له الإمضاء. هو أولى بكل وصف جميل، هو أولى بكل وصف جميل وأقرت بذلك الأعضاء. وهو الرب للحواس جميعا وله فوق عرشها الاستواء. غير أن العقول كانت صغارا ثم تمت وما لهن بقاء. يعتريها الذهول حينا وتنسى ولدى العد شأنها الإعياء. أعجز العقل جمع الضدين فيه وارتفاع النقيض منه براء. حير العقل أن يفكر يوما في صغيرين والزمان سواء. جل ربي عن أن يكون كعقل زينة العقل عقله والذكاء. Hannde njaareten ko damal battowal jeeɗiɗi. Mbiɗen huunde fof ko Allah ɓuri yooɗde. So immiima ɗoon mbiɗen winndere Allah nde ene yooɗi, ko Allah tagno ko fof so renndinaama ene yooɗi. So immiima ɗoon mbiɗen ko wuuri e nder tawa wonde ko ɗum ɓuri yooɗde. Ko wuuri ko mbiɗen yooɗnata ɗum ko maayde. So maayata no yooɗata. So hay gooto maayata, tawanno aduna o wonti hôpital mawɗo nayeeɓe. Hannde ha taw Firawna en mbaɗi baye mum ene njooɗii ɗo, ene kofi hakkunde meɗen. Yooɗatan. So tawi ma, enen jooni, maama Adama jeeɗiɗo wiide sono wonno ɗo jooni. Tawan o nayi ha o ronkiti, te o maayata. Aduna o yooɗatan. Yooɗnata aduna o, maayde wona heen. Ɓeeɗo so ngayni ɓeen njaha, woɓɓe ngara, so ɓeeɗo ngayni, woɓɓe ngara, so ɓeeɗo ngayni, woɓɓe ngara. Kono so tawi maayde woodaano jooni, baaba Adama en ngonnoo ɗo. Kono aduna o hankadi ne ɓen tawanno hulɓiniino. Taw ɓe nayi kadi aɓe ɗoya. A tawanno aduna o yooɗaani. Caggal ɗum ɗoon, mbaɗa nde kaalɗen jamalil mawti, kaalɗen jamalil insani, mbiɗen ko wuurata ene maaya fof ɓinngel Adama ɓuri yooɗde. Caggal ɗum ɗen mbiɗen yooɗni ɓinngel Adama ko fittaandu makko ndu. Fittaandu ndu, aɗa anndi ko yooɗni fittaandu ndu? Haqqille yooɗni fittaandu ndu. Omo jogii ɓernde, omo jogii haqqille, ko ɗum yooɗni fittaandu ndu. Ko ala, ko waɗi hakkille ko ɓuri ko ala hakkille ko yooɗde. O wi: "Wa aral aqla", mbiɗa yiya haqqille, al babu sabi'u, damal battowal jeeɗiɗi, fi jamali, ko e njoonndam, al aqli haqqille. "Wa aral aqla", mbiɗa yiya haqqille. Min holno paamirmi haqqille? Hikmatan, haqqille ko anndude huunde. Wonde mbaɗa nde tonngaade, tonngiiɗo gannduɗo huunde ko oon woni joom haqqille. Fi umuuri, ne fiyakuuji. Wannaasu, yimɓe noon, fii he haqqille sawa'un ko gootum. Ko wiyetee haqqille tigi tigi ko, ɗoon yimɓe ko gootum. Hoko woni yimɓe heen ko gootum? Mo mbiɗa feccere ɗiɗi fof, feccere ɗiɗi no foti, ko wiyata ma ko gootel. A fii cukalel hello, mbiɗa alaa piiɗo ma, angel jaɓa. Camtiɗa ngel hello haa muusi, mbiɗa alaa piiɗo ma, hay gooto fiyaani, angel jaɓa. Ngel jaɓata won piiɗo ngel. Mbiɗa bamma omoni nder huɓeere ɗo, ete kadi omoni jeere, angel jaɓa. Wadde yimɓe ko gootum hakkille. Mbiɗa bamma omoni jeere, ngel wi to baaba woni. Mbiɗa omoni nder huɓeere ɗo, kadi omoni jeere, angel jaɓa. Ngel jaɓata. Ngel jaɓata. Ngel jaɓata bamma ngel nani nder huɓeere, kadi nani nder jeere. Haqqille jaɓata ɗum, ɗum wadde yimɓe ko gootum haqqille. Won noon ko yimɓe ɓurdata, ko ƴoƴre yimɓe ɓurdata. Oɗo ɓuri oɗo ƴoƴde, ɗum ene woodi. Ƴoƴre yimɓe ene ɓurda. Kono ko wiyetee lasde haqqille ko, lasde haqqille ko wiyetee aqlu haqqille ko, yimɓe luurdata heen. Mbiɗa mbaɗɗo ngelooba aba maayi aba wuuri. Cukalel ngel ne jaɓa. Ngel jaɓata. Holno maayirta, ngel wiyata holno maayirta ne wuuri? Mbiɗa oɗo ko maayɗo ko guurɗo. Alaa. Ma o maayi tan, ma o wuuri. Camtiɗa ngel haa hello, haa muusi, mbiɗa alaa fof piiɗo ma. Ngel jaɓata. So a wi ngel feccere mbuuɗu no foti, ngel wima buɗɗi ɗiɗi feccere mum no foti, ngel wima gootel. Mbiɗa bamma nani nder huɓeere, kadi o yalti omon jeere, omon jeere, omon nder huɓeere, ngel jaɓata. Nden noon yimɓe ko gootum haqqillaaji. Wannaasu fii, yimɓe ko haqqille sawa'un ko gootum. Wa aral aqla, mbiɗa yiya haqqille, hikmatan ko ŋeeñal woni anndude huunde, wandibatan ne tonngaade, fii umuuri ne fiyakuuji, wannaasu yimɓe ɓe fii haqqille o sawa'un ko gootum. Wa huwa, ay haqqille o, al qalbu, ko wiyetee qalbu ko e aqlu ko gootum. Mbiɗen ko martabaaji nayi waɗi. To fittaandu ndu, gila ndu suwa naatde e ɓinngel Aadama, holno ndu wiyetee? Ndu wiyee ruuhu. So naatii ɓinngel Aadama, ndu wiyee nafsu, ene foofa. So foofii, so miijiima, ene waɗa ko boni ma walla ko moƴƴi, wiyee qalbu, ko yataqallabu, ene waylitoo, ene waylitoo. So al fittaandu haqqille o ari, tonngi ɗum, huccini ɗum e moƴƴere, ɗum wiyetee haqqille. Ɗum wiyetee haqqille, waɗde ko moƴƴi. O wal qalbu, kañum woni ɓernde. Wal qulubu, ɓerɗe ɗe ne awanun ko kaake, ɓerɗe ɗe ko kaakurɗe. Asqalat hunna, ene teddi, ene teddini haqqillaaji, ene teddini ɓerɗe ɗe. Fitnatun, ƴoƴre, aw gaba'un ma walla ɗaayre. Ƴoƴre noon e ɗaayre ene woodi, ɗum wonaa haqqille. Ƴoƴre e ɗaayre fiyondirani haqqille. Haqqille ko bannge mum yahata, ƴoƴre e ɗaayre ko bannge mum yahata. Wa huwal qalbu, kañum woni ɓernde. Wal qulubu, ɓerɗe ɗe awanin ko kaakurɗe. Asqalat hunna, ene teddini kaakurɗe ɗe, genukaaje ɗe. Fitnatun, ƴoƴre, aw gaba'u ma walla ɗaayre. Innamal aqlu, ngannda haqqille, hakimun ko ñaawoowo, mustaqillun, teelɗuɗo. Haqqille ñaawata huunde fof. Mi yaha ma walla mi waasa yaade. Haqqille ma wimata ya ma walla mbaasa yaade. Mi maha ma walla mi waasa maade. Haqqille ma wiyata ya ma, ma walla mbasa maade. Mi hokka mo walla mi wasa hokkude mo. Haqqille ma wimata yo hokku mo, wadde ko ñaawoowo, te ko ñaawoowo teelɗuɗo. Mi ñaama walla mi wasa ñaamde. Haqqille ma wiyata ma ya ñaam. Mi goongɗina ma walla mi wasa goongɗinde. Haqqille ma wiyata goongɗin. Haqqille wiyata, kañum ñaawata huunde fof. Ko ñaawoowo. O innamal aqlu hakimun, ko ñaawoowo, mustaqillun, teelɗuɗo. Li zawir ra'i, joomiraaɓe feere. Yurja minhu, ene jorta e makko alqada, o ñaawa. Kala ko waɗi ko haqqille ñaawata. Kala ko waɗi ko haqqille ñaawata. Mi hokka mo kaalis ma walla mi wasa hokkude mo. Haqqille ma wima hokku mo, ndokka mo. Mi teddina mo walla mi wasa teddinde mo. Haqqille ma wima teddin mo, teddina mo. Mi maha galle o ma walla mi wasa mahde mo. Haqqille ma wima ya maha, maha mo. Mi sooda mobel ngel ma walla mi wasa soodde ngel. Haqqille ma wima sood, cooda ngel. Mi yaha jeere ma walla mi wasa yaade jeere. Haqqille ma wima wota yaha jeere. Haqqille o ñaawata huunde fof. Innamal aqlu, wi haqqille, hakimun ko ñaawoowo, mustaqillun teelɗuɗo. Li zawir ra'i, joomiraaɓe feere. Minhu yurja, ko to makko ɗo jorta alqada'u, ñaawoore. O fil mar'i, haqqille e neɗɗo. Min mbinomi ko kal ilahi tamaman, way kono Allah wayni. Ceerno Bosan so wi ala. O wi neɗɗo hay huunde wiyata ko kono Allah wayni. Cheikh Sadel Shafi, caatan ɗo mi deftere nde itti. Min mbinomi haqqille way kono Allah ni. Ma holno wayri Allah ni, ma yi joni joni. O wi wa huwa fil mar'i, haqqille o e neɗɗo, sulɗatun ko laamu. Wa zimamun ko aadi. Laysa jisman, wona ɓanndu, haqqille wona ɓanndu. Nofuru nani, yitere nani, hoore nani, junngo nani, koyɗe nani, kono haqqille to woni? I Allah ne to woni? Haqqille ne hulɓini de. Haqqille ne hulɓini de. Laysa jisman, wa ma lahu shuraka'un, haqqille ko gooto tan, noppi ko ɗiɗi. Gite ko ɗiɗi, juuɗe ko ɗiɗi, koyɗe ko ɗiɗi, kono haqqille ko gootel tan. I Allah ni, Allah ko gooto. Huwa ghaybun, haqqille ko ghaybu, ko birniiɗo. I Allah ni, Allah ko birniiɗo. Wala yuhadu bi ilmin, filtitaaki ganndal, hay gooto anndaa hoko woni haqqille. Ilmul kalaami, ganndal ene woodi mi ilmul kalaami. Haqqille ko ɗum ɗo, haqqille ko ɗum ɗo, haqqille ko ɗum ɗo, konnguli ko woni heen won 70 konngol. Gooto fof ene haalira fanni. Haqqille ko ɗum ɗo woni haqqille. Alaa, wonaa ko kaalɗaa ko, ko ɗum ɗo woni haqqille. Alaa, wonaa ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni haqqille. Ɗum ɗo woni haqqille. Ɓuri yooɗde ko njiinoomi fof e anndingol haqqille, al akhzu bil fada'il. Ibnu Hazmin wiino, waɗde ko moƴƴi, ko ɗum woni haqqille. Sa waɗi ko moƴƴi tan, aɗa jogii haqqille. Sa waɗaani ko moƴƴi, alaa haqqille. Ɗum on ko njiinoomi fof. Indahu, to makko ɗo, aljahru, ko suuɗi, ko feeñi, wal khafa'u, e ko suuɗi, sawa'un, ko gootum, ko suuɗi e ko feeñi fof ko gootum to haqqille ɗo. Huwa a'la, haqqille ɓuri toowde ko dow woni, kono wa ma lahu min makanin, alaa e nokku, aw zamanin, alaa e zamanu. Wala lahu akfa'u, mata haqqille ne jogii fasiraaɓe. Lam yakun lahu kufuwan ahad, haqqille ko noon wayi. Wa huwa alhaqqu, haqqille ko goonga, wal mudabbiru amran, haqqille fewjata fiyaaku. No huwa ghaybun, haqqille ene wirni. Wala yuhadu bi ilmin, o filtitaake ganndal. Indahu al-jahru, to makko ɗo ko feeñi, wal khafa'u, e ko suuɗi, sawa'un, ko gootum. Huwa a'la, haqqille ɓuri toowde ko dow woni, haqqille ko dow woni. Wiyaama ko ngaani. Wa ma lahu min makanin, o alaa nokku, aw zamanin, o alaa sa'a. Haqqille ko nde fuɗɗotoo alaa. Cukalel ardani haqqille muɗum. Wala lahu akfa'u, mata omo jogii fasiraaɓe. O wal haqqu, haqqille woni goonga. Wal mudabbiru amran, huunde fof ko haqqille fewjata. So eɗen njaha guerre, hol fewjooɓe? Haqqille, général uji ɗi pewjata. Holno pewjirta? Haqqille majji ɗi pewjirta. Eɗen njola e maayo, eɗen tacca maayo. Haqqille fewjata, holno fewjata? Haqqille fewjata. Wa lahul hukmu, haqqille ma ñaawi tan, aw lahul imda'u, ma walla waɗi heen signature. Haqqille kañum signinte. Ma ñaawi, ma waɗi heen signature. Huwa awla, haqqille haandi, bi kulli wasfin jamilin, kala sifa moƴƴo. Ndaw ko yaaji haqqille, ndaw ko mawni haqqille, ndaw ko seeɓi haqqille, ndaw huunde fof. Sifa so moƴƴi tan ene haandi heen. So a wi ne famɗi haqqille tan a woni yawaare. So a wi ne raɓɓiɗi haqqille tan woni yawaare. Alaa. Ndaw ko yaaji haqqille, ndaw ko mawni haqqille, ndaw ko wayi ndaari, ndaw ko yooɗi haqqille, ndaw ko feeri haqqille. Hoore. Hoore wayaani noon. So a wi ndaw ko mawni hoore tan wonti yennoore. Ndaw ko mawni gite. Ndaw ko mawni nofeeje, wonti yennoore. Ndaw ko mawni kinal, wonti yennoore. Keddiɗi ɗi jaɓata, kono kanko ko jiɗɗa fof ciforoɗamo. Ndaw ko mawni haqqille ene yaha, ndaw ko yaaji haqqille ene yaha, ndaw ko seeɓi haqqille ene yaha. Wala wal mudabbiru amran. Wala, wa huwa awla bi kulli wasfin jamil. Wa aqarrat, qirrima, bi zalika, e ɗum ɗon. Al a'da'u, terɗe keddiɗɗe ene qirri ɗum ɗon. Terɗe keddiɗɗe, sa yi ndaw ko mawni koyɗe, ndaw ko mawni pelal, wonti yennoore. Keddiɗɗe jaɓata ɗum ɗon. O war rabbu, ko haqqille woni jeyɗo, lil hawasi, coyirɗe, jami'an. Kanko jeyi coyirɗe fof. Saɗa jogi haqqille tan ka neɗɗo. So haqqille, fulɓe mbiyata haqqille woni neɗɗo. So haqqille ittama e ma tan natti wonde neɗɗo. O war rabbu, kanko woni jeyɗo, lil hawas, coyirɗe, jami'an. Wa lahu fawqa arshi al istiwa, o kanko jooɗi e dow al arshi terɗe. Al arshi terɗe ɗe, ko toon haqqille jooɗi. O heɓɓiti, o wi gayra anna, arga e wasiyasi, haqqille nandirinda e Allah. Ala, ala ko nande Allah. Gayra anna al uqula, so wona tan haqqillaji, kanat sigaran, puɗɗorto ko seeɗa. Cukalel haqqille mum fuɗɗorto ko seeɗa, summa tammat, refti haqqille o timma. Wa ma lahunna baqa'u, haqqille heddata ko ɗi. Sa nawi won nawirta tan, wontata ko rayude, wontata ko raytude hankadi. Aɗa haala ko, ko ñalde subaka a annda ko arte. Haqqille hangama dambali, hangama cogguɗi. Allah noon hangetaɗe. Ndega Allah wona haqqille. Gayra anna al uqula, so wona tan haqqillaji, kanat, ɗi laatinooma, sigaran, ko ɗi tokosi, summa tammat. Ɗi ngardata ko seeɗa seeɗa ɗi timma. Allah noon wona noon wayi. Wa ma lahunna baqa'u, haqqille heddotako ɗi. Sa nawi kos kos kos, battata ko raytude. Haqqille hangama. Wona mbiyanɗa haqqille nande Allah, ndeke nandani Allah. Ya'tariha zuhul, haqqille ne yejjita. Wala yadillu rabbi wala yansa, haqqille ne yejjita ma Allah yejjitta. Ii mi yejjiti, hol jejjitɗo? Haqqille o yejjita, Allah yejjitta. Ya'tariha zuhul hinan wa tansa, haqqille ne ene, ya'tariha zuhul, zuhul ko weemere, haqqille ne weema. O weemi o ronka anndude to huccata. Allah weemata. Wa tansa, haqqille ne yejjita. Wa ladal addi, sa limi, sha'nuhal iya'u, haqqille won ko rimanta e, rewganta e limore. 85 laabi 95, laabi 800, laabi 300, laabi 85, laabi 400000 no foti? Bone rewi haqqille. O weemi, o yitata. A wi mo 35 laabi 25, laabi 350, laabi 950, laabi 80000 no foti? Bone rewi haqqille. O deƴƴata, o wiya suuta. O nanndaani Allah de. Ndega ko bondite ɗo wonduno, o nanndaani Allah. Wa tansa, wa ladal addi, sanga limoore, sha'nuhal iya'u, omo ronkita. Sha'nuha, alhaali makko royi. A'jazal aqla, ronkini haqqille, jam'u diddayni fihi. Diddayni ndendata e haqqille. Omo woni jooɗi omo dari rendata e nder haqqille, ala. Ko ma omo jooɗi tan, ma omo dari. Kono haqqille waawana omo jooɗi omo dari. Haqqille no waawani. Omo jooɗi, omo dari, haqqille no waawani. Allah noon, la yu'jizuhu shay'un fi samawati wala fil ardi de. Allah ala ko ronki de. Wartifa'u naqidi, huncogol naqidu, minhu, e makko, bara'un, ene seni. Irtifa'u naqidayni, ɗum on njawata faamde, ɗum ko ilmul kalami. An naqidayni e diddayni ene ɓallondiri, kono noon wona gootum. Diddayni ko amrani wujudiyani la yajtami'ani wa qad yartafi'ani. Amrani wujudiyani la yajtami'ani wa qad yartafi'ani, ɗum wiyete diddani. Geɗe ɗiɗi goɗɗe ɗe ndendata nokku gooto, omo jooɗi, omo dari, wonata. Kono ene waawi wonde o jooɗaaki, o daraaki, o lelo. Ne wona waawi wonde ma walla wona wata. Ɗum wiyete amrani wujudiyani la yajtami'ani, kono noon wa qad yartafi'ani. Ko woni naqidayni? Amrani wujudiyani la yajtami'ani wala yartafi'ani. Ɗum wiyete naqidani. Ko gumɗo omo yiya, ala, wonata. La yajtami'ani wala yartafi'ani. Ɗiɗɗi kuncotako, ma o gumi tan ma o yiyi. Amrani wujudiyani la yajtami'ani, kono noon wala yartafi'ani, ɗiɗɗi fof ɗi kuncotako. Ma o wuuri tan ma walla omo maayi. Gonngel ala toon, ɗum wiyete naqidani. Omo wuuri tan ma walla omo maayi, ɗum wiyete naqidani. Kono noon ko woni diddani, tataɓel ne waawi lombaade. Omo jooɗi ma walla omo dari. Omo leli no waawi, wona tataɓel ne waawi lombaade, ɗum wiyete diddani. Kala ko tataɓel lomboto wiyete diddani. Kono kala ko woni ɗiɗi tataɓel lombotako, ɗum wiyete naqidani. Ɗum ko ilmul kalami, gandal fof ɗum ɓuri seemde. O wi wartifa'u naqidi, huncogol naqidu, naqidayni yo kunco, minhu, e haqqille, bara'u. O wuurani, o maayaani, ɗiɗɗi fof yo immo ɗoon. Haqqille waawana ɗum ɗoon. Hayyaral aqla. Amo wonko ɓuri ɗum ɗoon fof haawnaade. Haqqille weemi, an yufakkira yawman, nde miijoto ñalawma gooto, fi saghirayni, geɗe ɗiɗi. Wa zamanu sawa'un, taw ko saati gooto. O miijodo geɗe ɗiɗi sa'a gooto, haqqille waawa ɗum ɗoon. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Miijotoɗaa geɗe ɗiɗi sa'a gooto, alaa. Miijotoɗaa ko ngel ɗo, so a gayni miijoɗaa ngel ɗo. Kono miijotoɗaa ɗiɗɗi fof laawol gootol, a waawaa. Neɗɗo waawaa miijotaade geɗe ɗiɗi laawol gootol. O moni ɗo, o alaa ɗo, mi miijotoyima ɗiɗɗi fof sa'a gooto, alaa. A miijoto o alaa ɗo, ma walla miijoɗaa omo ɗo. Kono ɗiɗɗi fof mi miijotoyima ɗi sa'ayel, e nder sa'ayel gootel, waawaa wonde, waawaa wonde. Hayyara al aqla, weemni haqqillaaji, an yufakkira, nde o miijoto, yawman, ñalawma gooto, fi saghirayni, e pamɗuɗe ɗiɗi, wa zamanu sawa'u, taw ko sa'a gooto. Sa'a gooto o miijo geɗe ɗiɗi, no ɗe pamɗiri fof. Mi miijoto nde ɗo deftere, caggal mum mi miijoto Ahzabu Awrad, mi miijo Maqsuratu Ibni Durayd. Kono mi miijoto Ahzabu Awrad e Maqsuratu Ibni Durayd sa'a gooto, mi waawaa. Faami? O wi, jalla Rabbi, joomam teddi, an yakuna ka aqli, nde wayata no haqqille, ndeka haqqille feere mum ko ko boni. Allah seniima nde wayata no haqqille. Zinatul aqli, sinkata haqqille noon, aqluhu, ko tonnga haqqille o, wa zaka'u, ƴoƴa seeɗa. Ɗum sinkata haqqille. Tonnga haqqille o. So haqqille tonngiima, ko nden o yi'i. Haqqille hono mum, haqqille won ko woni e haqqille o wiyetee miijo. Miijo hono mum e bonde neydi alaa. Miijo ene waawi yaade e huunde fof. O miijo, o miijo, o miijo. Miijo ko ɗaayɗo. So a accidii ɗum e hoore mum, alaa to yahata. Huunde fof aɗa waawi miijaade. Huunde fof ne miijee. Zinatul aqli, wadde sinkata haqqille, aqluhu, ko tonngude haqqille o, wa zaka'u, e ƴoƴre haqqille o. Jalla, jalla, ha? Ha? Bakkat alaa, bakkat alaa hen. Bakkat alaa e miijo. Annabi wi noon. Annabi wi, rufi an ummati, inna Allaha rafa an ummati ma tuhaddisu bi nafsa hatta ta'zima aw taf'ala. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Neɗɗo so miijiima huunde dañata bakkat. O miijii huunde bakkat alaa hen. Ko so o waɗii ma walla o fellitii ko nden woni bakkat. Nde wonno miijo, a tonngan noon miijoɗaa. A hokkan ɗum huunde wasa miijaade. So a huccii innugol Allah tan nattat miijaade. Miijo ngo ko seyɗaane rewdetee ɗon. Miijo mum ko boni, miijo ko boni, miijo ko boni, miijo ko boni. Bakkat alaa hen, kono so a accidii mo e hoore makko, alaa ko miijotoo. Ko seyɗaane rewdetee ɗoon. A hokkan o huunde miijo ɗum ɗoon. Jalla Rabbi, joomam teddi, an yakuna nde o laatotoo ka aqli noon wayno haqqille. Zinatul aqli, sinkata haqqille, aqluhu ko haqqille makko, o tonngude haqqille o, wa zaka'u e ƴoƴre kaali ɗoon. Al babu sabi, damal battowal jeeɗiɗi. Fil jamalil aqli, ko joonnam haqqille o. Wa aral aqla, miɗo yiya haqqille, hikmatan, ko ŋeeñal wonde maɗa nde tonngaade fi umuuri, nde fiyakuuji. Wannaasu, yimɓe ɓe, fiihi, haqqille o, sawa'un, ko gootum. O huwal qalbu, haqqille woni ɓernde. Wal qulubu, ɓerɗe ɗe, awanin, ko gelukaaje, ko kaake. Asqalat hunna, ene teddini ɗe, fitnatun, ƴoƴre. Aw ghaba'un, ma walla ɗaayre. Innamal aqlu, nganndaa haqqille. Hakimun, ko ñaawoowo, mustaqillun, teelɗuɗo. Li zawir ra'yi, wonande joomiraaɓe haqqille. Minhu yurjal qada'u, ko to makko ɗo joorta siinude ñaawoore nde. O huwa haqqille o fil mar'i, min mbinomi ko kal ilahi tamaman. No Allah way fof ni ko noon way. Ceerno o itti. Kanko so a itti deftere nde. O wi neɗɗo hay huunde wiyata ko way kono Allah ni, laysa ka mislihi shay'un, wa huwa samiul basir. O wa fil mar'i, kanko e haqqille o e neɗɗo. Sulɗatun ko sembe. Wa zimamun ko aadi. Laysa jisman, o wona ɓandu. Wa ma lahu shuraka, o ala wondiiɓe. Huwa ghaibun, ko birniiɗo. Wala yuhadu bi ilmin, o fiiltitaake ganndal. Indahul jahru wal khafa'u sawa, ko suuɗi e ko feeñi fof ko makko ɗo. Mammadu ne ɗo, Mammadu ala ɗo, hakkille o miijotoo mo ko neɗɗo gooto. Nde o woni ɗo noon hakkille o yiirata mo ni, so ala ɗo ko noon jiira mum. Ɗum woni indahul jahru wal khafa'u sawa'u. Joom suudu am o, omo ɗo e to ala ɗo fof no miijortoo-moo-mi ni ko gooto. So mbeɗi ndaara mo no nganndir-moo-mi ni, so ala ɗo ko noon nganndir-moo-mi. Goonga ma walla fenaani? Ɗum woni indahul jahru was sawa'u khafa'u. Indahul jahru wal khafa'u sawa'u. Huwa a'la, haqqille ko nokku dow woni, kono noon wa ma lahu min makanin, alaa to heeɗe ɓanndu. Wala o, aw zamanin, alaa haqqille nde fuɗɗi. Wa hal lahu akfa'u, mata omo jogii fasiraaɓe? Haqqille ɓuri huunde fof. So huunde fof haqqille ɓuri. Neɗɗo mo alaa koyɗe, so mo jogii haqqille, omo wuura, o wuura hakkunde yimɓe. Mo alaa juuɗe, ene wuura hakkunde yimɓe. Mo alaa noppi, ene wuura hakkunde yimɓe. Mo alaa gite, ene wuura hakkunde yimɓe. Kono mo alaa haqqille, waawa wuurde hakkunde yimɓe. Ha? Kañum, walla famata o jogii fasiraaɓe, wala fasiraaɓe. O wal haqqu, kanko woni goonga. Wal mudabbiru amran, kanko siinata fiyakuuji. Wala wuluk mo o ñaawi, ma o ñaawi fiyaaku tan, ma awi aw imdaw, ma walla o waɗi hen tampon makko. Huwa awla, kanko haandi bi kulli wasfin jamilin, kala sifa moƴƴo. Kala ko yooɗi en mo haandi hen. Wa aqarrat bi zalika al a'da'u, terɗe ɗe qirriima ɗum ɗon. Holno terɗe ɗe qirrori ɗum ɗon? Sa wi koni ko mawni koyngal, koni ko mawni peɗalal, tan a yenni mo, kono so a wi koni ko mawni haqqille, a yennaani mo. Terɗe ene qirri ɗum ɗon. Wa huwa rabbu, kanko woni joomiraaɗo lil hawasi, co'irɗe ɗe jami'an, kañƴe fof. Wa lahu fawqa arshiha, ene woodani mo e dow danki terɗe ɗe al istiwa'u, fotugol. O foti ko e dow arshi terɗe ɗe. Ghayra annal uqula sanatan, haqqillaaji kanat sigharan, o heɓɓitiima. Argay woto wi haqqille ne wayno Allah ni, Allah ne woɗɗi waade no Allah ni. Ghayra annal uqula, haqqillaaji, kanat sigharan, kone pamɗuno, summa tammat, ɗi timman. Neɗɗo famɗuno ne annda hay huunde, ma mawna ne annda huunde. Wa ma lahunna baqaw, te haqqille heddotaako de, so nawi tan o rayra tan. Ya'tariha zuhulu, wemre ene ara e haqqillaaji hinan, wa tan saɓate wona ko haqqille yejjitta, Allah noon yejjitta. Walla dal addi to limoore ɗa shanu hal iyaw, so tawi 80, laabi 90, laabi 70, laabi 300, laabi 28000, tan haqqille artat, wartano deeƴ. Shanu hal iyaw omo ronka. Ajazal aqla ronkini haqqille jam'u diddayni fi didduji ɗiɗi. Ndendata haqqille ko woni didduji ɗiɗi. Ɗiɗi ɗi fof tataɓel ne lombo ɗon, ko wayno jooɗaade e immaade e daraade. Ma walla ko wayno rawnude e ɓawlude. Ene waawi rawnude, ene waawi ɓawlude. Rawnata ɓawla. Kono noon ene waawi wasde rawnude, wasa ɓawlude. Wonde gonngel heɓaama. So gonngel ne heɓo tan ko ɗum wiyete diddayni. So gonngel heɓotaako ɗum wiyete naqidayni. Paami. Wala dal addi, warti fa un naqiidi, huncugol naqiidu minhu e makko, bara un ko omo laaɓe ɗum ɗon. Ko bari, ko bari o e ɗum ɗon. Naqiidayni mbaawa yaltude haqqille. O wumaani, o yiyaani. Ala. Ma o wumi, ma o yii. O wuuraani, o maayaani. Ala. Ko gootel tan. Ɗiɗɗi fof mbaawa huncaade. Ajazal aqla ronkini haqqille jam'u diddayni renndinde didduji ɗiɗi fiye makko warti fa un naqiidu, huncugol naqiidu minhu e makko, bara un ene seni. Hayyaral aqla wemni haqqille an yufakkira yawman nde o miijoto ñande gooto. Fi saghirayni geɗe ɗiɗi hay sinno ko ñuñu e mettellu ngannduɗaa. Yo miijoto ñuñu ngu e ñettellu ngu sa'a gooto o waawa. Haqqille waawa ɗum ɗon. Fi saghirayni wa zamanu sawa. Sa wi yo miijoto sa'ayel gootel o waawa. Ɗum woni a waawa aɗa haalda e kaari, aɗa haalda e kaari. A waawa aɗa ndaara télé aɗa dursito. Aɗa waawi. Mbeɗa dursito, min ndaara télé, min ndaara film, mbeɗa dursito. Qala al mala'u allazina istakbaru min qawmi, kadi mbeɗa dursi, mbeɗa ndaara film o, ala yaata. Ma mi wi qala al mala'u, mi ñifi télé o, ma walla mi ñifi télé o, mi wi qala al mala'u. Jalla rabbi, o wi teddi joomam, an yakuna nde o laatoto ka aqli noon wayno haqqille ni. Zinatul aqli, sinkal haqqille noon, aqlu ko tongude haqqille o, wa zaka o e ƴoƴere. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.